Hola, qué fez? Nusatros per aquí, conoixendo la Val de Chistau. No sé si te l'heba dito nunca, pero yes muit altera, Guayén. U tu muit chiquinín, Ibón, seguntes cómo el mires. Pus chusto sobre este tema de cómo viyén a las personas charrarán hoi es nuestros amigos Alodia y Chuan. Hola, Chuan. Te veigo hoi bien pincho y bien poliu. Pues no te creigas, que yo me miraba al espiello y me viyeba fiero y chonflo. Pero qué dices, si yes arguellau? Per cierto, qué tal el tuyo primo en el troballo? Pus no guaire bien, perque ya sabes que ye un malfainero y un zaforas. No como tu, que yes muit troballador, intelichent y vogal. A lo menos que con el suyo primer chornal te convide a un ordio, no? Ui, me pienso que no'l fará, perque ye muit hornicau. Muchas gracias per es afalagos, Alodia. M'has feto meter-me royo como un ababol. Jolio, sí que en ye despiguardau el primo de Chuan. Bueno, ixo no'l sabén, que nusatros no'l conoixén. Ai, se nos ha rematau ya el tiempo. Nos viyemos un atro día.